الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. واجہ جستا کہ یکے وام پر بی، آئی قربانی بی نبی؟ آئی قربانی بیت واجہ، آئی قربانی بیت، بلے وام کہ ہستیں اگر انسانا گنجائش ہا اور واما ندنت، اے ظلمے، اے جائز نہ، گناہے. انچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائن، مطل الغنی ظلم، آ کہ ہستے و ہنگا انگر آنگر کنت، وامان ندنت، گڑا اے ظلمے کنگائیں، پرچی اے حقیں کہ آ مردکے تو آئی باید واپس بکن، تو آئی واپس نہ کنے، اے گناہگار بے، ظلم کنگائے تو آئی سرا، تو آئی حقا، آئی مالا ورگائے. ہر کس کہ دومی مالا ہمیں نیتا بزیت کہ آئیا گار گم کن تو ندنت، واپس نہ کن، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، اللہ تعالی آئیے ہم کہ ہستے مالا گار گم کن تو آئیے ہم برکتا خلاص کن. چون واسطہ انسان اگر وام پہ، اگر آئی ہستے، باید ہمشی پیسرا وام بدن، وتی واما بدن. پیسرا تو واما بدن، خاص تن ہما وام کہ آئیا لوٹگائیں. ہما ٹیم با، مثلاً عید ماہوں اتکا، او یا وامے پرے، وامداری لوٹگائیں، گڑا اے ٹیم با وام ضروری ہے کہ واما تو پیسرا بدے. پرچہ کہ واجب ہے، ایک سر واجب ہے اگر ترا ہستے. اور قربانی اگر ترا اللہ گنجائش داتا بکا، اگر نیستے آئی مکن. بلے وام اگر آ لوٹگائیں، گڑا آئی واما باید پیسرا بدے اگر ترا ہستے. اگر نیستے گڑا آئی چے عذر بلوٹ. تو قربانی ہر کسا وام پر آئی قربانی روا بیت، آئی قربانی جائز بیت. بلے پیسرا وتی وام اگہ ہستے، گڑا واما پیسرا بدنت، رندا یسن قربانی بکن، ہما وام کہ آئی لوٹگ بیگیں. یک وام ہمشیں کہ آ قسط سرا آئی چیزی زرتا، آئی قسط سرا پہ ماہی 100 دینار، 5 دینار یا 50 دینار، یا 20 دینار، یا 30 دینار، یہ وام ہوں. بل تو آئی دیگا ہے، ترا ہستے، اور اللہ دیگہ مال ترا داتا، تو یہ قربانی بکن، آئی قربانی بکن. پرچی کہ قربانی ایک عظیم عبادت ہے، عظیم عبادت ہے، بلاہیں اجر و ثواب انسان، اللہ قربت آئی حاصل بی، اللہ رب العالمین چاہیے چہ راضی بی. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.